Nzaeng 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 daaih liuz, muangx gorngv nduqc ngau hngaqv maa-buoc maengx maengx nyei, lunh jienv longx deix, aengx mingh taux saanx mingh gorngv sic. Aeqv, maaih deix maa-buoc hngaqv muangx yaac maaih, muangx hngaqv maa-buoc yaac maaih. Hnangv naaic, yiem seix zaangc mbuo zungv duqv buatc duqv buangh jiex. Maaih ziex dauh dongh wuov maiv zeiz kuv muangx nyei nyungc zeiv naaic haih zoux cuotv ziex nyungc maiv lamh longc yietc deix. Maaih deix wuov nzaeng nzuih henv, maaih deix muangx corc zeiv maiv haih siou ganh buonv-sin, aengx mingh dorngc taux ganh nyei ong-buoc. Maiv zeiz kuv muangx aqv. Maaih ziex nyungc dongh wuov waaic haic nyei nyungc zeiv, mbuo yiem seix zaangc mbuo duqv buatc jiex nyei. Maaih ziex dauh wuov maiv zeiz kuv muangx nyei mienh, ninh mbuo maiv liuc leiz jaa-dingh, ninh mbuo maiv mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz. Kuv muangx mbuo duqv buatc yiem diuh gouv naaic za'gengh longx haic. Ninh duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv-buonc. Aeqv, weic Lu^te longc hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh mbuoqc ninh nyei wuov maa-buoc dorh ninh, njaaux ninh nyei jauv liuz setv mueiz daaih, ninh duqv siang-nqox longc. Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh duqv dauh siang-nqox longc. Aeqv, wuov dauh nqox yaac korv-lienh ninh, wuov dauh nqox yaac hnamv ninh. Mv daan naaic hnangv, Tin-Hungh aengx bun ninh duqv dauh dorn, aengx nzipc torngx mingh. Weic Lu^te zoux longx mbuoqc muangx ninh nyei maa-buoc nyei waac, liuc leiz ninh maa-buoc qiemx zuqc nyei jauv, ziouc duqv fuqv, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ninh nyei ziangh maengc hnangv naaic, longx faaux nyiemz faaux daaih. Dongh wuov ninh nyei, wuov dauh muangx nzuonx mingh wuov, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou mv gorngv taux. Ninh yaac duqv zipv orn-lorqc yiem naaic. Hnangv nor mbuo buatc taux ndongc wuov nyei, kuv muangx duqv zipv nyei fuqv-buonc. Yiem da'nyeic zaang 11 yiemc wuov, ninh nyei nqox Mbo^atc, ninh nyei nqox Mbo^atc, ndongc wuov nyei, zipv ninh daaih longc ninh zoux auv. Liuz ninh yaac duqv ninh nyei nqox buang waac ninh. Yiem da'nyeic zaang 12 yiemc, ninh yaac duqv zipv orn hnyouv nyei waac. Yiem da'nyeic zaang 13 yiemc. Hnangv naaic, kuv maa-buoc caux muangx se duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh caux fuqv-buonc, dongh weic ninh mbuo maaih sienx fim, weic ninh mbuo maiv tuix bouc, weic ninh mbuo maiv qiex jiez fai guaix Tin-Hungh. Maaih deix mienh benx cuotv daaih nyei sic ninh mbuo qaqv mingh guaix Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo, Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo haih maaih qaqv haih jiex duqv ninh mbuo aqc nyei qangx. Ninh mbuo longc nzengc hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo longc noic zuov Tin-Hungh tengx, tengx ninh mbuo taux dorh jauv ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, bun Tin-Hungh nyei mengh duqv biux mengh cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz ninh mbuo ganh duqv longx, mv baac bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv longx. Nor mbuo dingh naaiv liuz, dangh